Jjin ttuɣ nsawl nečč d Ḥasan xf ijj lmuḍuɛ muhim, muḍuɛ ssaɛa. Xd dur xmij, jbed ljarida, ttɣaḍ, غير واحد يتفاجأ. Nrzu can lḥajt, can lmuḍuɛ, niɣ can tmeslayt ḥma nfaja. Ssaɛa nttaf dinni ɣamda nɣi-s f ccarɛ n iwdan. Ha wenni inɣa yemma-s, wenni inɣa baba-s, wa ma sakuc mma-s. Aw, lweqt tessiggʷed. Lmacakil, a Ḥasan, iɛṭṭa. Tra ɣemki, Ḥasan. Ḥasan, Ḥasan, Ḥasan. Dur fata. Ur i bdɣi, bdɣi, bdɣi da. Sir fiha, huya ma hati issiɣ-d lmexluqat n Rebbi. Iwa, Ḥasan. Ilwas ɣir tɣris. Tɛeṭṭa, a Ḥasan. Ji ywafeq min ɣeqqeɣ. Ana zaz ker ɣir lxelqat n sidi Rebbi. Ẓrat ma kiga, ẓrat. Tɛeṭṭa. Bedd, wa lxelqat n Rebbi, bedd. Wa mani lhraca. Wa ssreɣ a benti ki lxirat ma ɣadi ifuq. Mani s yusi? Is k da textar ras? Yuja seqqan. Ma d aɣ isem, a la ḥram hada? Tbark, ɣir Selman. La, ma d aɣ isem? Ɛebd Rraḥim. Ɛebd Rraḥim. Iyyeh. منين؟ ما مشي كاع؟ Tarrast. Iqerreb cwiya i Inzggan, ɣ ntezrit cwiya Agadir. Is ifka ray, isijj n lḥajt, wa zi can yselman. Di ɣla? Tba yla axtan. هكذا صغير أو راه صغير اللي غتحبو توري صغير درا. Ḥasan. Nɛam. Kan xcenṭen. Cenṭen, ɣadati. Hati ɣadi sir ki tibi. Inna xcenṭen. Ay ma swit mar xuk nyu jak cen. Akcun, ana akcun. Mec is qal? Akcun. Ha? Akcun. Akcun. Iyyeh. Akcun inu nqeṣdu cala yqel bdenican. Hati. A kenni wejh ak kanu ẓran ɣdda nɣemmix f ssu sketch. Arita wa lfa is fren. Di mexxren. Iyyeh, ɣac fren. A kenni wejh ak kanu ẓran ɣdda nɣik sketch, xic fan. Iji cerqa ci w ddar ɛlih. Haya tawwa. Ur illa ma yttini di, acku baba ula takert nneṣ n tsendalt ɣ tmezgida. Inna k ya kant fulus. Ikatin ɣadi ẓrina Reebok. Ar stt isrus tasendalt ɣ ammas 60 kilumitr. Zund ɣika. Fac ka ida taẓallit. Llah, ad iẓẓall, ar tẓallat. Trit tifestin. Ɣila d uhu. Ar t id nettawi tamalɣ. Ar ittini: الله أكبر. Wiyya ma teskern. سمع الله لمن حمده. Yallah. Baqi nɣdda texsit. Inna yak uha sidi, as tt teskert لك قدامك, ra tt nesker لك قدامك. Wellah ar t id tawi kra. Llah, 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 ac ki dawiti? Acku rrayis n tmezgida inna k: Aya, هذيك هي, ra tessexsert moquette. Ar d ak nekks sendala, ki nsxef. U ḥeqq Rebbi, waxxa tent ddikt ɣ ɣikki, ar stt ittabaɛ. Llah, Llah. Llah. Nekki had lḥayat inu kullu-t tacfert. Waxxa yetterẓem lxir ad, ixeṣṣa bis ula nekki. Sul dari Iḥmed, rah ki yssensa ɣir taxwit. Ɣ zzalni toilette nnan. Ɛreft lmerẓem lxir ad, ma ḥetta sul lna lweqt. Inna ḥna ma kiga. Inna hak taḥanut, tɛemmert lmawad lɣidaiya. Kra lmawad lɣidaiya ur gis tbin. Lquwt n ccmeɛ, lquwt n luqid, lquwt n lqwaleb n ssekkar iɣelfen. وأنا قلت لك ran tamɣra, ran ad tawit ssekkar, ran ad tawit 240, ran ad tawit 120. Hati nerbeḥ nekkni. Lmawad lɣidaiya ra tent id isrus lkamyu, tella lmakina iẓẓad. Sul dari yat temɣart, Karima, zeɣ wiss ixf inu b nnari. Inna k: Uhu, Muḥemmad, awi-n didk yan sṭuk uɣrum. Iyyeh, bac ad itfetti ttilifizyun ديالنا. Lkurs, lxir ann ɣir isella i lmerḍ yameẓ. Inna k ya ras badri, inna k claquettes, sul ɣir ttaman lli mu tsellat, wa takel siɣ kan lliɣ meẓẓiyɣ. Ibba, menck as tesɣit sendala? 260. Yeɛni menck tri tawi? 4600. Kun darit 4600 ur ak ɣir tgur. Sul dari kra derrit, ɣas nekki ɣir 120. Rayan, Rumaysa, Ɛebd Rraḥim, Sufyan, Xalid, nekki, ibba. Di lqaɛ lli nna ɣ tgemmi. Zud yani a wa sinni: السلام عليكم. Rebbi, riɣ ad ntaḥreɣ. Ma s a yyi d zat tinit nekki giɣa. Sira fitin, fi ssaɛa yetṣift lḥebs. Nna: Uhu, riɣ ara yan neṣṣ yitru lma lqaṭeɛ. Lma lqaṭeɛ ka trit, awa hak. Lviza tina directe, ما كاين لا passeport لا والو. Ra stt tsut ur ntbiṭar dar Ɛezrayn. Acu k iddan lasila. Ur illa ma yttini di, ackn kabli d bu lkustimat lli yusi, tigi lbaliza. السلام عليكم. Nekkni nga yat ccarika, ra k nakka setta fabur. Ar dar nextṣṣa kraḍ. Rebbi, ma iga lxir ann? Lxir ad ar as nettini produit chimique. Produit chimique? Blati, blati. Ha ad qqneɣ taḥanut ad nẓer tamukrist nnek ula kiyyi. Ma s tennit isem i lxir ann? Produit chimique? A chimique flimik. Ma xurgiɣ gma chimique flimik. Tekka neɣ skic wiss nayen mi d as ɣa tegged. Ɣef ṭṭebla ann tituna, nekkas tidi win s tgemmi. Seld gayet tidi neɣ sakad ɣef ṭṭebla ayinu gal.